Governu suspende atividade arte marsiál no arte rituál ho objetivu atu grupu rua ne'e halo reflesaun no organiza di'ak membru no ranting sira. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hafoin partisipa lansamentu relatóriu peskiza kona-ba grupu arte marsiál no grupu arte rituál ne'ebé organiza husi NGO Belun iha salaun apuramentu CNE Colmera, Dili. Nia informa, governu suspende atividade arte marsiál no arte rituál atu fó fatin ba membru sira halo reflesaun no haree no organiza didi'ak ranting, fatin treinamentu sira atu bele halo jestaun, tanba governu lakohi haree tan joven sira lakon vida la'ós hanesan ema. Ita lakohi tan joven ida lakon nia vida. Ita lakohi tan joven ida mate hanesan la'ós hanesan ema. Ita lakohi. Tanba saida? Substánsia ba ita. Ita-nia liberdade ne'e sosa organization, de social. Ita hotu kontribui ba ita. Ó livre, ó livre treina, ó iha informasaun, ó iha kualidade. Tanba liberdade ne'e mak ita-nia sira entrega ba ó. Entaun ó rasik iha responsabilidade, labele estraga, labele satan ne'e sira. Liberdade ne'e mak substánsia. Ita hotu, enkuantu ita livre, fó garante liberdade ba ita sira, ne'e la sosa ho osan. Portantu, ne'e vontade. Só iha vontade, ita konsege kontinua. Tanba timoroan nia liberdade sosa ho ema rihun atus tolu resin mak mate, no ema hotu kontribui mak hetan liberdade. Nune'e labele estraga no satan ema seluk nia liberdade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.